Öna ölta, tace agn fa, al gh'era ü re ch'al gh'ìa öna scèta bèla come 'l sul. E a cas sibé che 'l föss üsat a edì laùr meravigliùs, ògni ölta al restàa 'ncantat a stimà chèle fatèsse issé dolse e delicade. La principèssa, per stà sö alégra, l'andàa despès apröf a la ria del lach, e là la zögàa co la sò bala d'ora. La slansàa in aria e la ciapàa amò de sgul. Intat la cantàa, e töcc i stàa lé co la boca èrta a scultà la sò us melodiusa. Ü dé però, la bala la gh'è scapada fò di mà e la gh'è 'ndacia a fónd in de l'acqua tróbia. La principèssa la s'è 'ngremida e l'à tacàt söbet a löcià. Alura l'à sentìt öna us che la parìa egn fò de l'acqua e che la ga disìa: «I tò sanglòcc i è issé indolentàcc ch'i pöderèss fà stà mal infina i préde del laghèt. Cosa gh'ét dóca, bèla principèssa? Cöntem sö töt a mé! Cra, cra.» La principèssa l'è restada lé piena de marvèa e l'à desmetìt de pians. E pò l'à ést du ügiù tóncc egn fò de l'acqua. L'éra ü sat che 'l gh'à dicc: «Stà mia in pensér, te porteró 'ndré mé la tò bala. Ma cosa ma darét in cambe?» «Oh, töt chèl che te öleré, bu sat, i mé giöièi, i mé pèrle, o anche i mé diamàncc, la mé curuna.» «No», gh'à respundìt ol sat, «sti ròbe i m'interèssa mia. Piötòst ölerèss vèss ol tò amìs per sèmper, pödì zögà con té, mangià al tò stèss tàol e durmì in banda a té. Se te me promètet chèsto, te porteró 'ndré la bala.» «Sé, sé, te promète töt chèl che te ölet.» Söbet ol sat al s'è bötat in acqua, l'à nodat in fónd al lach, l'à ciapat la bala e l'à tirada a la principèssa, che töta contéta l'è turnada de corsa al castèl. Ol dé dòpo, intat che la principèssa la mangiàa insèma al sò pàder, l'à sentìt ü rumùr ch'al vegnìa de dré de la porta, e öna us che la disìa: «Cra, cra, bèla principèssa, dèvrem la porta per piasér. Regórdet de la tò promèssa, öle sentàm zó al tò tàol.» «Va via, bèstia schifusa», l'à usat la principèssa. «Te sé spórch e te la móchet mai de cracrà. Cóma pöderèsset dientà ol compàgn d'öna principèssa?» Pò l'à 'nfurmat ol sò pàder, ol re, de chèl ch'al gh'éra söcedìt ol dé prima, e chèl che lé la gh'éra prometìt. «Cara la mé tusa», al gh'à dicc ol re, «te gh'é de mantègn la tò promèssa. Va e dèvrega la porta.» Dóca, ol sat l'è gnit dét e l'è sbalsat, l'è saltat sö la sò tàola e 'l s'è metìt dré a mangià in del tónd d'arzènt de la principèssa e a bìv in del sò bicér de cristal. Malmüstusa, la principèssa la gh'à piö ardat in céra e l'à piö mangiàt gnà ü bucù. Scüdida la fam, ol sat al gh'à domandàt de pödì 'ndà in da sò stansa de lècc, perchè 'l vülìa posà visì a lé. La scèta l'à spalancàt fò i öcc e la gh'è mia riàt a scónd ü sgridol de schéfe al pensér de iga in banda sóta i sò lensöi chèla bröta bèstia sbignochéta co la pèl frègia e sliséta. Issé, töta inverminada, la s'è metida dré a cridà e a scaregnà. Ma 'l re al l'à metida in riga amò öna ölta: «Cóma pödet refudà chi t'à ötat quando te ghe n'éret in bisògn? T'é prometìt e adès te gh'é de mantègn la tò promèssa.» La principèssa l'à töt sö 'l sat e la tegnìa tra du dicc per ol schéfe ch'al ga fàa, pò l'à portàt dét in da sò stansa e l'à metìt in del cantù piö lontà. «Pöde mia durmì in tèra», l'à dicc ol sat. «Mètem in del tò lècc, öle durmì apröf a té. Cra, cra, cra!» La principèssa, in del sènt chèla pèl frègia contra 'l sò còrp, la s'è lassada ciapà de öna gran ràbia e con töte i sò fórse l'à rüsàt ol sat e l'à sbatìt contra 'l mür. Ma quando 'l sat a l'è trecàt zó 'n tèra, l'era piö öna bèstia, ma ü di piö bèi prènsep, che coi bèle manére al gh'à dicc: «Bèla principèssa, öna stréa catìa la m'à facc öna fatüra. Sarèss istacc condanàt a ìga la sömeansa d'ü sat, infina a quand la fiöla d'ü rè la m'ès mia tegnìt in banda 'n del sò lècc. E té, per ü segónd, te l'é facc.» La principèssa l'è restada a bóca èrta. Pò a póca a la ölta, l'à sentìt crès dét in del sò cör öna gran tenerèssa per chèl bèl prènsep zentìl e delicàt. In fì di cöncc, a l'à facc bé a daga del tra al sò tata, a mantègn la promèssa facia col permetìga che 'l dientàs sò amìs. I du zùegn, dopo ch'i s'è parlàcc per ü misèt, i s'è spusàcc con d'öna gran fèsta al castèl, e töte i sire d'estàt, col bèl tép, tüi du 'nsèma, i 'ndàa ontéra a spassesà sö la ria del lach, a parlàga ai rane e ai sacc. Cica cicòria, l'è finida la stòria.